ଏନ୍ତା କେତେ ଥର ଟି କହିପାରବ? ଇନ ଥାଇକିନା ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ମୁଁ କରବାର ଅଛି, ହେତି ନାଇଁ କରଛି। ମୋ ଭାଇ ବହୁତ କଡ଼ା ହେ, ବସ୍, ସମ୍ବଲପୁରୀ ବହୁତ हवा निकल गई। ଏନ୍ତି, ଏନ୍ତି। କେନ୍ତା କରିସ? ହଁ, ବସ୍। ଆରେ ୟାର, ଏ କେନ୍ତା କରଛନ୍? ଏନ୍ତା ତଲ ଆଡୁ ଟିକେ ନେଇ ନା ପାରବ। ଏନ୍ତି, ଏନ୍ତି। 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 ନୁନ୍ ମିର୍ଚା ଟିକେ ହେଇତା ବେଲେ ନା, ମଜା ଆସିଯେତା। ମୋର ଚାଲ କେ ଦେଖି କରି, ଚାଲ କେ ଦେଖି। ହାଇ ଗୋ ସୁନା ତମର ବିନା। କେନ୍ତାଟା? ଇଟା। ଆଚ୍ଛା, ଏନ୍ତା। So hi everyone, welcome back to my channel. ତ ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ ଏବେ ଆଉ ଗୁଟେ ରିଲ୍ ସୁଟ୍ ଲାଗି। Guys, please don't disturb me, please. So hi everyone, welcome back to my channel. ତ ମୁଇଁ ଏବେ ଯାଉଛେଁ ଆଉ ଗୁଟେ ରିଲ୍ ସୁଟ୍ ଲାଗି। ଆଉ ଅଧା ଅଧୁରା ବାହାରିଛେଁ, ତ ଏବେ ରେଡ଼ି ହେଇକିନା ଡାଇରେକ୍ଟ ଲୋକେସନ୍। ତ see you there, stay tuned. ମୋର ଫେଭରେଟ୍ ଲିପ୍ ଲାଇନର୍ ହେ। ଏ ଖାଲି ଜଷ୍ଟ ଲିପ୍ ଲାଇନର୍ ଲଗାସି, ଦ୍ୟାଟ୍ସ ଇଟ୍। Technologia. मांगे दुआ सजना क्या क्यों किया। Wow. ତାରପରେ ମୁଇଁ ବାହାରିକିନା ଡାଇରେକ୍ଟ ଲୋକେସନ୍‌କେ ଗଲି, ଆଉ କେନ୍ ହାଲତରେ ଯାଉଛେଁ ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ଏଇଟା ମୋର ଫେଭରେଟ୍ ପ୍ଲେସ୍ ହେ, ମାନେ ମତେ ଇ ଲୋକେସନଟା ବେଶୀ ଭଲ ଲାଗ୍ସି ସବୁନ। ତ ଏବେ ରିଲ୍ ସୁଟ୍ କରିକି, ମାନେ ଏବେ ଦେଖୁଁ କେନ୍ତା ରିଲ୍ ସୁଟ୍ କରୁଛୁଁ, ସେଟା ବି ଦେଖାମି ଆଜି। ଏଇଟା ରହେଲା ମୋର ଆଉଟଫିଟ୍। ତ ଏବେ ରିଲ୍ ସୁଟ୍ କରମି, ଦେନ୍ କେନ୍ତା ରିଲ୍ ସୁଟ୍ କରଛେଁ ତାର BTS ସବୁ ଟ୍ରାଏ କରମି, ମାନେ ଭିଡ଼ିଓ ସୁଟ୍ କରବାର୍ ଲାଗି। ତ ଷ୍ଟେ ଟ୍ୟୁନ୍ଡ। ତାରପରେ ନା ଇ କ୍ୟୁଟ୍ ଛୁଆ ମିଲିଗଲା, କହେଲା କି ଫଟୋ ଉଠେଇ ଦିଅ। ଦେନ୍ ଆମେ ଉଠେଇ ଦେଲୁ, ବିଚରା ଖୁସି ହେଇଗଲା। ଭଲ ଲାଗଲା? ଆଦେ, ଆଦେ, ଆମ୍ ହେଇଛେ। ଛୋଟ ଛୋଟ ଆମ୍ ହେ। ଆମ୍ ବହୁତ ହି ଖଟ୍ଟା ଲାଗୁଛେ। ନୁନ୍ ମିର୍ଚା ଟିକେ ହେଇତା ବେଲେ ନା, ମଜା ଆସିଯେତା। ବଢ଼ିଆ ଡାନ୍ସ କରିଛନ୍, ତ ମୁଇଁ ଯାଏସି କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଦେଇକିନା ଆଏମି। ଓ ଭାଇ। ହାଇ ଦିଦି, ବଢ଼ିଆ ଡାନ୍ସ କରୁଛ। इतनी खुशी। ଦିଦି କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଦେବା ଲାଗି। इतनी खुशी। ଓ, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ଚଲ। ତାପରେ ମୁଇଁ କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ତାପରେ ମୁଇଁ ID ପଚରାଲି, ଦେନ୍ ସେ କହିଲେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ନାରୀ ତାଙ୍କର ID ର ନାଁ, ଯାଇକି ଫଲୋ କର, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ବନାସନ୍। ତାପରେ ଆମେ ଡିସାଇଡ଼୍ କଲୁ କି ଗୋଟେ କଲାବ୍ କରମୁ। ତ ସେ ମତେ ତାଙ୍କର କୋରିଓଗ୍ରାଫି ଗୁଟେ ଶିଖାଲେ। ମତେ ତ ଆସେ ନାଇଁ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଡାନ୍ସ, ବଟ୍ ସେ ବହୁତ କାମଲି ମତେ ଶିଖାଲେ, ହେଇଯିବା, ହେଇଯିବା କହିଲେ। ମୁଇଁ ବହୁତ ତାଙ୍କୁ ପରେଶାନ କଲି, ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଘଣ୍ଟେ ମେବି ହେଇଥିବା କି ସେ ଫିର୍ ବି କାମଲି ପୁରା ହେଇଯିବା, ନର୍ଭସ୍ ନାଇଁ ହୁଅ, ଏନ୍ତା ସେନ୍ତା କହିକିନା ମସ୍ତ ମତେ ଶିଖାଲେ। ଦେନ୍ ଆମେ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓ ସୁଟ୍ କଲୁ, ଆଉ ଏଇଟା ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମରେ ପୋଷ୍ଟ ଅଲରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଥିବାନ, ଏଇଟା ଛାଡ଼ବାର ଆଗରୁ ଇ ଭ୍ଲଗ୍। ତ ଯାଇକି ଦେଖିପାରବ ମୋର୍ ID ରେ ୟା ଫିର୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ନାରୀ ID ରେ। ଏନ୍ତା କେତେ ଥର ଟି କହିପାରବ? ଇନ ଥାଇକିନା ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ମୁଁ କରବାର ଅଛି, ହେତି ନାଇଁ କରଛି। ହୁଁ, ହୁଁ। ତାପରେ? ଲାଜେ, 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 ଲାଜେ। ଏନ୍ତା କରି କରି, ଏନ୍ତା। ଓ ଭାଇ। ମୁଁ ଯୋ ବାଜୁ। ତାପରେ? ତୁମର ଗାଲକେ ଦେଖି, ତୁମର ଗାଲ କେ ଦେଖି କରି, ଚାଲ କେ ଦେଖି କରି। ହାଇ ଗୋ ସୁନା ତମର ବିନା।ହୁଁ। କେନ୍ତାଟା? ଇଟା। ଆଚ୍ଛା, ଏନ୍ତା। ହଉ, ତମର ତ ହଉଛି। ଟ୍ରାଏ। କିଣିବାର ଅଛି। ଏନ୍ତା କରିକି କିଣିବା। କିଣିବାର ଅଛି, କିଛି ଇଫେକ୍ଟ ହବା। ହଁ, ହଁ। କେନ୍ତା ଲୁଇକିନା ମୋର ହେରା ନାଇଁ ହୁଏ, ପୁରା ଲୁଇକିନା ନା। ମୁଇଁ ବି ପଛେ ଦେଖସି, ପୁରା ନର୍ମାଲ ଲାଗୁଥିସି ସେ। ହଁ, ହେନ୍ତା ପୁରା ସେ ପ୍ରପର ଯେନ୍ ନାଚସନ୍, ହେନ୍ତା ନାଇଁ ହୁଏ। ମୋ ଭାଇ ବହୁତ କଡ଼ା ହେ ଭାଇ, ସମ୍ବଲପୁରୀ ବହୁତ କଡ଼ା ହେ। बस, हवा निकल गई। ତ ଅଧା ଅଧୁରା ଏବେ ସୁଟ୍ ହେଇ ସାରିଲାନ, ଆଉ ଏବେ ଆମର ଆହୁରି ବାକି ଅଛେ। ଆଉ ଏହାନି କାଣା ସୁଟ୍ କରମୁ? ସମ୍ବଲପୁରୀ ତ ସୁଟ୍ ହେଲାନ। କେନ ନେକ୍ସଟ ଲୋକେସନକେ ଯାଉଛୁ, ତାପରେ ସୁଟ୍ କରମୁ, ତାପରେ ଖାଇ ଯିମୁ, ତାପରେ ଘର ଯିମୁ। କେଭେ ଆମେ ତ ଇଧର ଚାଲଲା ବୁଲଲା ତ ନାଇଁ ଦେଖିଆ କି ନା? ଏ ପୁରା ଫେକ୍ ହେ ଭାଇ, ପୁରା ଭାଇ। ଜଷ୍ଟ ମୁଇଁ ଫେକ୍ ବୋଲିଦେଲି ଆଉ ଉଠଲା, ପୁରା ପୋପଟ ହେ। गजब बेइज्जती है। ଇମାନଙ୍କର ଲାଗି ମାନେ କହୁଥିଲେ କି ସବୁଦିନ ଏନ ଶୁଇଥିସି। ତାର ଜାଗା ଫେଭରେଟ ଜାଗା ହେଇଥିବା ଏଇଟା, ଲେକିନ ରିଅଲ ହେ, ରିଅଲ ହେ, ରିଅଲ ହେ। ଗାଇସ୍, ରିଅଲ ହେ। One photo please. ଇ ଭାଇ ମାଙ୍କଡ଼, ମାଙ୍କଡ଼, କାଇଛେ? ଧର୍ମା କେ ମାଙ୍କଡ଼, ଧର୍ମା, ଧର୍ମା ମାଙ୍କଡ଼କେ। ସୁନ, ସୁନ, ଇଟା କି ନି, ଗୁଟେ କଲେଜର ୟୁନିଫର୍ମ ହେ। ମୁଇଁ ରିକ୍ରିଏଟ କରିଛେ ଗୁଟେ କୁର୍ତ୍ତିରେ। Hats off to me. ଚାଲ, ଚାଲ, ଭଲ ଭଲ ଫଟୋ ଉଠା, ଭଲ ଲାଗୁଛେ। ବେସ୍, ସ୍ମାଇଲ। କେନ୍ତା ସ୍ମାଇଲ କରିଛ? ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଫଟୋ ଆଇଛେ, ଦେଖ। ଦେନ୍ ମୁଇଁ କିଛି କିଛିଟା କ୍ଲିପ୍ସ ନେଲି ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କ୍ଲିପ୍ସ ଆଇଛେ, ମାନେ ସଟ୍ସ ଆଇଛେ। ତ ମୁଇଁ ରିଲ୍ ପୋଷ୍ଟ କରି ସାରଲିନ, ଯାଇକି ଦେଖିପାରବ ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମ, ୟୁଟ୍ୟୁବରେ। ମୁଇଁ ID ବି ମେନସନ୍ କରିଦେମି। ଏନ୍ତି, ଏନ୍ତି। କେନ୍ତା କରିଛ? ହଁ, ବାସ୍। ଆରେ ୟାର, ଏ କେନ୍ତା କରଛନ୍? ଏନ୍ତା ତଲ ଆଡୁ ଟିକେ ନେଇ ନା ପାରବ। ଏନ୍ତି, ଏନ୍ତି। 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 ଆଉ ହଁ, ଇ କୁର୍ତ୍ତୀଟା ନା ଗୁଟେ ୟୁନିଫର୍ମ ଏ, ଗୁଟେ କଲେଜର ୟୁନିଫର୍ମ ଏ। ତ ମୁଇଁ ତେକେ, ମୋର୍ ବହେନର ଥିଲା ବେସିକଲି, ତ ମୁଇଁ ତେକେ ଗୁଟେ ସର୍ଟ କୁର୍ତ୍ତୀରେ କନଭର୍ଟ କରିଦେଇଛେଁ। ଏବେ ଆମର ରିଲ୍ ସୁଟ୍ ସରଲା, ଆଉ ଏବେ ଆମେ ଯିମୁ ଖାଇ, ଆଉ ଆମର ଫେଭରେଟ କ୍ୟାଫେ ଯେନ୍ଟା ଅଛି, ସେଟାକେ ଭାଙ୍ଗି ଦେଇଛନ୍। ତ କେନ ଖାଇମୁ ଯେ କି ଆନି, କେନା କରମା, କେନ ଖାଇମା? ହାଲତ ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ରେ, pack up, pack up, pack up, pack up.